Kreda Katólika enserra fulan Rozáriu nian, Padre Paulus husu sarani sira kontinua haboot devosaun ba Na'i Feto, hodi reza nafatin tersu loroloron atu bele manán Maromak nia grasa. Kreda Katólika respeita tebes ba Inan Maria hodi hili fulan Outubru, atu sarani sira iha mundu tomak bele halo devosaun ba Inan Maria. Nune'e iha fim do mês, Kreda enserra fulan Rozáriu. Iha omilia iha misa enserramentu iha Igreja Katedrál, Padre selebrante Paulus Maia husu ba sarani sira atu kontinua haboot devosaun ba Na'i Feto, no labele kolen hodi reza tersu loroloron atu bele manán Maromak nia grasa. Tan ne'e maluk sira, fulan ida ita reza tersu, ita kaer ita-nia tersu hodi reza Rozáriu, Ami Aman, Ave Maria, no Glória. Ita temi Maromak nia Inan Santa harohan mai ami-ata, fila-fila iha durante fulan tomak ida nia laran. Tanba ne'e iha fulan tomak ida nia laran ita halo ona ita-nia hodi hakarak Maromak ninia grasa ne'e sei horik iha ita. Hanesan buat saida mak Maria simu husi Maromak. Buat saida mak Isabel espresa husi ninia an ba Maria. Ita-boot di'ak liu feto hotu-hotu. Entaun, ho vizitasaun ita Na'i Feto nian ba Isabel, no reflete ba ita iha fulan tomak ida nia laran no vizita ita Na'i Feto nian ne'e, halo ita hanoin fali. Iha fulan ida nia laran, ha'u aproveita duni ka lae reza tersu. Ha'u aproveita duni ka lae grasa ne'ebé Maria lori ba fahe ba ha'u, ba ha'u-nia família, no ba ha'u-nia komunidade. Ida-ne'e ita ida-idak bele hanoin, ita ida-idak bele reflete, ita bele aproveita duni ka lae durante fulan ida nia laran. Karik ita to'o agora ita seidauk aproveita, karik ita dehan, ai pá, ha'u arrepende, ha'u la reza tersu. Maibé la signifika ita labele repete. Ita bele enserra fulan Rozáriu nian, maibé la signifika ita termina ita-nia reza Rozáriu. Pelo contrário, se ita la konsege reza di'ak karik Rozáriu durante fulan tomak ida nia laran, ita bele hahú fali iha fulan oin. Ne'e, ita labele lakon grasa Maromak nian. Ho ita-nia atividade espirituál ne'ebé ita liu ona, liuhusi reza tersu durante fulan tomak ida nia laran, ita kontinua haboot liután ita-nia devosaun iha ita Na'i Feto, hodi reza nafatin tersu loroloron. Ita iha pesoál, iha ita-nia família, ka iha ne'ebé de'it, iha situasaun saida de'it, ita buka haka'as an atu reza nafatin tersu, atu ita bele manán Maromak nia grasa, hanesan ita Na'i Feto halo no nia hetan Maromak nia grasa. Sarani Filomena da Costa Araújo hateten, fulan Rozáriu importante ba sarani Katólika hodi bele halo devosaun ba Na'i Feto. Nu'udar ita relijiaun Katólika, fulan Rozáriu ne'e fulan ida importante tebetebes ba mundu tomak, liuliu ba ita relijiaun Katólika sira. Ne'e fulan ida-ne'e Inan Virjen Maria ninian. Fulan ida fó hanoin mai ita família hotu-hotu atu hanoin hikas fali Na'i Feto ne'ebé kous nia oan-mane ho ninia virjen sala-laek. Ne'e mak iha fulan ida-ne'e, durante fulan tomak ne'e, husi Timor laran tomak, husi mundu tomak, selebra fulan Na'i Feto nian, katak fulan Rozáriu, tersu ida Rozáriu Na'i Feto nian mak forte tebes ba família sira. Tersu ida-ne'e mak sai hanesan forsa. Tersu mak sai hanesan kilat ba família sira. Lembra katak desizaun fulan Outubru hanesan fulan Rozáriu. Hahú husi deside loron 7 fulan Outubru sai hanesan festa Na'i Feto do Rozáriu, festa ida-ne'e deside husi Papa Gregório 13, iha tinan 1573, maibé iha tempu ne'ebá selebra de'it iha igreja sira ne'ebé mak lori naran Na'i Feto do Rozáriu, depois iha tinan 1716, Papa Clemente 11, hahú haluan tan festa Na'i Feto do Rozáriu ba igreja hotu-hotu iha mundu. Simão Ximenes, Jacinto Fuca, GMN.